Ko e maumau ko ē naʻe hoko ʻi ʻAtele 2002. Efu kotoa ngaahi. ʻOku sai, ʻoku ke sai pē? Haʻu ke ngāue pē mo ke lamulamu. ʻOku ke sai pē? ʻOku sai pē. ʻOku ou ngāue pē mo lotu. ʻOku ou lotu maʻa kitautolu, ʻoku ou lotu maʻa kinautolu nofo muli. ʻOi. ʻIo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ko eni, pea ʻoku ou fie vahevahe atu pē fekauʻaki pea mo e konga lea ko eni. ʻOku ou lotu maʻa kitautolu, ʻoku ou lotu maʻa kinautolu nofo muli. Ko e taha eni e fehuʻi ne u fehuʻi ki heʻeku kui ko Saiasi Fīnau. Faʻa kolosi mai pē ko ē ʻene veeni mei Havelu, haʻu tonu mai Haʻateiho, pehē atu pē ki Veitongo, ngāue ʻi ʻuta. ʻOku ou manatuʻi naʻa ma ngāue atu he ʻulu tō pea ko ʻeku sio ʻo fakatokangaʻi, ē, ngāue huo takai holo pē mo lamulamu pē. Pea ko ʻeku fifili pē ʻo ʻeke ki ai pe ʻoku sai pē. Pea ne talamai ʻoku sai pē, ʻoku lotu maʻa kitautolu, ʻoku lotu maʻa kinautolu nofo muli. Taʻu eni ʻe 30 mei ai. Ē? Sio kei sai pē ʻeku manatu. Ka ha taha ia ʻoku lamulamu pē mo ngāue ʻi he taimi ni, ē? Ko e meʻa pē ko ē te tau lava fakakaukau ki ai. Ko e tama ko ē naʻa nau maʻu he niumōnia. Meʻa fika ʻuluaki. Ko e meʻa fika ua, ko e tama ko eni naʻe ʻita ia ha meʻa. He ko ʻene ʻita pē ko ē ha taha ha meʻa. Ē? Ko ʻene longoaʻa pē ʻana, ko e lue. Ē? ʻOku ʻikai ke toe lue fakalongolongo, lue pē mo lelea pē. Hā pē kiʻi ngāue ʻoku tau fai, pe ko e hiko veve, pe ko e ngāue ha ʻōfisi. Ē? Ngāue pē mo lotu pē. ʻOku ou tui ko e talanoa ko eni ia mahalo ʻoku, ē? ʻAi tatau hoko he ngaahi loto fale kotoa pē. Paasi mai ngaahi ngāue lelei mei heʻetau fanga kui, pea ʻomai kia tautolu ʻi he kuonga ni. Lahi e niʻihi ʻoku hā poto. Ē? Ko e hā poto ʻoku ou tui mahalo, ko e fakakaukau, ʻō, tuku e lotu ia. Ē? ʻAlu pē ʻo ngāue, ka ke te lotu au. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo fakalotolahiʻi koe he ʻaho ko eni. Lotu maʻau, lotu maʻa kinautolu nofo. Ka kapau ʻoku ke nofo muli, lotu maʻa ho fāmili, lotu maʻa kinautolu ʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e ngaahi lelei, he te ne hanga ai ʻo fakalotolahiʻi kitautolu. Pea te ne lava ai ʻo fakaʻatā ha kiʻi space ʻi hoto loto, ke te ʻova atu ʻete lotu maʻa hoto kaungāʻapi. He ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e palani lelei ʻa e ʻOtua maʻa hoto kaungāʻapi ʻi heʻete lotu ko ia ʻoku fai. Ka ko e lelei ko ia, mahalo ʻe fakaeʻa ʻe he ʻOtua ke te manatuʻi ia. Ē? ʻOua naʻa ngalo. Ko e taha ia e komeni mai ʻa e tokoua ko eni, he vitiō ne u hanga ʻo tuku hake ʻi he uike ni pē, ʻo fekauʻaki, ʻofa atu kia koe Kaloni. ʻOhake eni, pea ʻoku ou fie vahevahe pē, ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai pē niʻihi tokolahi naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo ʻilo e talanoa ko eni. Ka ko hoʻo komeni hake pea ʻoku ou manatuʻi pea te u fai ai pē e talanoa ko eni. 2002 naʻa ku tokoni matavai lahi ai he Kolisi Tonga. Pea naʻe fahi ʻa ʻAtele he taimi ko ia. Ko e mālie, ko e meʻa naʻa ku mālieʻia ai he ʻaho ko ia, ʻoku ou kei manatuʻi pē, ʻoku ou sio pē ʻi he komeni mai ʻa e tokotaha ko eni pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua he meʻa naʻe hoko he ʻaho ko ia. Hoko pē ko e fakamanatu mo e fakalotolahi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke vahevahe, ke hoko pē ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Meʻa mālie naʻe hoko ko e te fanongo pē he talanoa. ʻOku ʻikai ko haʻaku langaʻi ʻe au ia ke pehē ko ha meʻa ke fai ha hīkisia. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi mana mo e ngaahi lelei kotoa pē ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko hono ʻuhinga ia ko ha meʻa ke te hīkisia. Ka ko e meʻa ke te ʻilo, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. ʻOku fanongo mai pē ʻa e ʻOtua. Te u fēfē ʻa e ngaahi tau feangai, pe ko e lotu hā ne te fiu feingaʻi he lotu. ʻOku fanongo mai pē ʻa e ʻEiki. Tuʻunga heʻetau kei ako laka pē. Tau kei ako laka pē he moʻui ni. Fahi ko eni ko e 2002. Ko e ke ʻilo pe na hata ni fatonga. Ka ko e komeni mai ʻa e tokotaha ko eni pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke vahevahe. Efu kotoa luva e ngaahi loki ako. ʻAʻu ki ʻōfisi, lalo kotoa e ngaahi luva. Ko Square, taha ko e Tonga tau pē ne ʻilo, ko e anga pē ia hono fakahingohingoa e ngaahi ʻēlia ko ē ʻi ʻAtele. Ko Square, takai ai e ngaahi loki ako. Ē? Ko e loki fika ʻuluaki eni, hangatonu ai pē mei ai ki he holo. Ko e loki fika ʻuluaki, ko e taha ia e loki naʻe fakamaʻunga ki ai e polokalama e kautaha Lau Tohi Tapu. ʻAi e lotu he taimi ko ē. Mahalo ko e kautaha Lau Tohi Tapu ko ē he taimi naʻe moʻoni ange ʻenau lotu ʻa nautolu, pea mau toki hoko atu pē mautolu ai, ē. Ko e lotu naʻe fai ai. Ko e maumau ko ē naʻe hoko ʻi ʻAtele 2002. Efu kotoa ngaahi luva. Ka ko e talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe naʻe fakatokangaʻi ʻe ha taha. Ka ʻoku ou tui pē naʻe ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku nau kei manatuʻi pē. Ko e loki ʻuluaki, naʻe ʻikai ha laʻi luva ʻe taha ʻe mafahi. Ē? ʻOku ou manatuʻi lelei ʻaho ko ia he naʻá ku tokoni matāpule lahi pē ki ʻAtele he taimi ko eni 2002. Ko ʻeku lue ko ē mei Haʻateiho. Lue ki he matapā ko e pata mai ʻe he kakai: Ko e hā e meʻa ʻokú ke kei teunga ako ai? He ko e maumau kolisi ena naʻe fai. Ka ʻoku vahevahe pē ʻi he meʻa ko eni, e sio ko ē ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Ē? ʻOku ou lue ko ē he hala. ʻAi ʻoku ou sio mai pē au ia ki he ngaahi loki ako. ʻOsi mahino, ʻoku efu kotoa luva. Ko e meʻa ko ē naʻe hangē ʻoku nofo ai hoku ʻatamai, ʻikai ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe hoko ai. Ka ʻoku ou sio mai ko ē ki he tapa ange ko ē ʻa e laʻā, mei he ngaahi laʻi luva ko ē ʻo e loki ʻuluaki. Ē? Masiʻi, ʻikai ke u fakatokangaʻi ʻe au ia naʻe ʻi ai ha maumau pe naʻe ʻi ai ha ngaahi meʻa naʻe hoko. Ka nofo ia hoku ʻatamai, pea ʻoku aʻu pē ki he ʻahó ni. Ē? ʻOku ou sio pē he komeni hake ʻe he tokoua ko eni, Kaloni, ʻofa atu Kaloni. ʻOfa ange e ʻOtua, ʻo fakaʻatā mai ha meʻa, ē, ke te ʻilo ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki maʻa ʻAtele. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki maʻa Toloa. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻa e ʻOtua maʻá e kolisi kotokotoa pē. Ka ko e meʻa naʻe mālie ia. ʻOku ou nofo ʻo fehuʻia, ʻoku ou pehē ni: Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke fahi kotoa ai pē e ngaahi loki ako mo e ngaahi meʻa kotokotoa ko ia? Ka hoko ia, ʻo efu kotoa mai e ngaahi luva ʻi he holo, he faʻahi mai ko ē. Ka ko e loki ʻuluaki, ʻikai ke motu ha laʻi luva ʻe taha ia. Ka ko e taha e meʻa naʻá ku nofo ʻo fehuʻi, peá u pehē ange ki he ʻEiki: ʻOku ou fakamālō atu hoʻo hanga ʻo fakahaofi e loki ʻuluaki. ʻOku ʻikai ko e fakahaofi e loki ʻuluaki koeʻuhí ke tala ai pehē naʻe sai e lotu he ʻaho ia. ʻIkai. Naʻe hangē pē ko e fakaʻatā ke mau manatuʻi ʻoku ʻi ai e ʻamanakiʻanga ʻi he meʻa kotokotoa. Kau Kalisitiane, pea mo koe ʻoku meʻa mai mei he ope, ngaahi ʻapiako ʻoku mou ʻi ai, feituʻu ʻoku mou ʻi ai, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa e meʻa kotokotoa pē ke fakatatau ki heʻene palani, he ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Manatuʻi, lotu mai maʻa kimautolu. Ē, ko e founga ʻetau lotu. Ke ke lotu maʻa ho fāmili, peá ke manatuʻi mai mautolu. Ē, te u lotu maʻa hoku fāmili, peá u manatuʻi atu moutolu. Pea ʻoku ou tui, kapau ʻe pehē e founga e lotu ʻa e ʻaho ko eni, masiʻi, meʻa lahi. Ē? He mahalo ʻokú ke ʻiloʻi ʻoku ou lotu atu maʻau. Ka ʻoua te ke ala koe. Meʻa mole taimi pē. Meʻa mole taimi pē e lotu ʻokú ke toe lotu atu maʻau. Ngaahi lelei naʻe paasi mai mei heʻetau fanga kui, hapo lelei ia, paasi ki heʻetau fānau, toʻu tangata ʻoku ʻalu hake. ʻOfa atu ki he taha kotokotoa pē. Lotu maʻa ho fāmili. Lotu maʻa kinautolu ʻoku nofo muli. Nautolu ʻoku nofo muli, lotu maʻa kinautolu ʻoku nofo muli pē, lotu maʻa Tonga. ʻOfa atu ki he taha kotokotoa pē he ope.